داکا پدی خواست کروٹ ننا اینو نا دا سیمینار نا، دا پروگرام نا مہمان خاص ءِ براہوئی اکیڈمی رجسٹرڈ پاکستان نا مرکزی جنرل سیکرٹری محترم سلطان احمد شاہوانی صاحب آن خواست کروٹ کہ او برے تینا خیال آتا پاشی کہ، محترم سلطان احمد شاہوانی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اول تو کل آن مست شاہین صاحب ءِ اور اونا کابینہ ءِ ای است انا حب اٹ مبارکباد تیوہ، اور کنا دا دعا ءِ کہ اللہ تعالیٰ اوفتے گام گام آ ہمو کامیابی ایتے کہ ہرا کامیابی تاریخ اٹی اسہ مثال اس مرے۔ اور دا نیک دعا دہن سٹی بھی افک، بلکہ پورا پورا دا جسٹیفائیڈ ءِ، دا خاطرا کہ اللہ تعالیٰ ہرا افعال و گشاد ءِ شاہین صاحب اور اونا ٹیم ءِ تسنے تو او بالکل دا تغ تے حقیقت اٹی بدل کننگ نا کمال ءِ تخرہ۔ اولیکو وار نن خنانن کہ ننا ہرا ہنوکا، اللہ اوفتا مغفرت ءِ کے، ادیب، شاعر، تخلیق کار، شہدا کہ ہرا دا دھرتی کے، دا براہوئی زبان کے، تہذیب کے، تاریخ کے، تمدن کے، او تینا قیمتی آ وخت ءِ، تینا افعال و گشاد ءِ وقف کریسر، نن اینو اوفتے یات کینہ، اور دا اسہ بھاز بہترین و دود اسے۔ دا خاطرا کہ اوفتا بھاز حق ننا زی آ ارے کہ او تینا آرام ءِ، دوٹی بروکا وخت ءِ، زند ئنا آسراتی تے، دا کل ءِ اسہ کنڈا تخار۔ اور براہوئی زبان نا مسئلہ غاتے، براہوئی ادب نا جنجال آتے سمجھار و ہمو کمتی تے پورا کننگ کہ تینا پورا زند ءِ وقف کریر۔ یقیناً اوفتے اسہ دے نا، نن پانہ اگر ہر گھڑی بھی یات کین ولدا بھی اوفتا حق ادا مفک۔ وخت کم ءِ، لیکن چونکہ ہراڑے درد اس مریک، ہموڑے لفظ آک تینٹ ہی کاٹم کشیرہ، بڑزا مریرہ۔ اور ہنداہی دڑد ءِ ہرا ٹائما کہ نن براہوئی زبان کہ پٹنہ، براہوئی ادب کہ پٹنہ، تو یقین جارے کہ دا احساس مریک کہ ہراڑے بھی اگر چنکو شعور اسے، ہمو شعور نا خواجہ کہ تغ کننگ، آرام کننگ اسہ گناہ اس بھی ارے، اسہ جرم اس بھی ارے، دا خاطرا کہ اودے اونا افعال ءِ اونا لمئی آ دوی توار کیک۔ اور براہوئی زبان، براہوئی ادب اینو ننے نہ بیرہ توار کیک، بلکہ کوک کیک، پائک کہ لمہ نا کٹ ٹی ہرا کہ نا خف ٹی اذان تننگا پد توار نا پز تننگا، ہموہی لمہ نا کٹ ٹی بروکا توار اینو نے پائک کہ بشہ کنے دوٹی ہل کہ سیال آتا لتاڑ ٹی بسنٹ۔ اگر نن ہنوکا 20 سال ءِ بھی ہرن تو داٹی ہچو شک اف کہ براہوئی ادب ٹی بھاز زیادہ کاریم مسنے۔ لیکن دا تو اوار اوار اگر دامون ایمون نن ہرن، پین نا ملکی سطح غا ہرن، تو ننے دا احساس مریک کہ اخس کہ کاریم کرینن، اوکان صد ہموخس کاریم نا ننے کننگ نا ضرورت ارے۔ دا خاطرا کہ دا وخت ئنا بکار ءِ۔ ہرا دور، ہرا زمانہ ٹی کہ نن رہینگنہ، دادے تبدیلی نا ہمو دور پارہ کہ ہرا دے ئنا بنیاد آ تبدیل مریک۔ اینو پین ءِ، پگہ پین ءِ، ولدا ارٹمیکو دے پین ءِ۔ ہندن وخت ئنا تقاضہ غاک بدل مرسا کیرہ، اور ہراڑے کہ سیاسی تبدیلی بریک، ہراڑے سماجی تبدیلی بریک، او تبدیلی پدا کس ئنا انتظار ءِ کپک۔ ہر کس ہمو تبدیلی نا گام اتو اوار تینا گام ءِ برابر دتو تو او ہمو سفر نا دھنز ٹی گم مریک۔ اور اینو اگر نن ہرن تینے تو یقین چارے کہ ننا رفتار ہنداخس سست، ننا گام ہنداخس کنٹے کہ گم مننگ نا وخت ئنا قدم آتا ہمو دھنز دے پہ دے آن ننا شناخت ءِ ہنداخس بدل کیک کہ ایلم ایلم ءِ تپک۔ اور ہندا ہی ہمو خوفناک آ مرحلہ ءِ کہ ہراڑے اہل علم و اہل سوچ والا تے کہ بھاز بھلو چیلنج بریرہ کہ اگر نے لمئی آ دوی دوست ءِ، اگر نے باوئی آ میراث و مڈی تو اوار نا پن کہ تہذیب و ثقافت نا شکل ٹی نا مون آٹے، تو گڑا بشہ کہ نے اللہ افعال تسنے، بشہ کہ نے اللہ علم تسنے، اور بشہ کہ سیال آک ہنسا چک خلسا نے ہرسا کیرہ کہ دا ہراڑے کے۔ دا براہوئی زبان نا، براہوئی ادب نا اینو اسہ چنکو اسہ خاکہ اس نما مون آ ای پیش کریٹ۔ ای ہندا ہی سوچ ئنا دائرہ ٹی تینے ہریوہ، ایمانداری اٹ پاوہ نمے، ای تینٹ بھی شرمندہ مریوہ کہ اخس کنے کاریم کروئی اس کنا ذات ءِ، اوخس کاریم مننگ کتنے۔ عالم صاحب براہوئی اور خاص کر خضدار نا تاریخ نا حوالہ اٹ پارے، ای بھاز دا بارو اٹ فکر مند اسٹ، کاریم بھی کریٹہ، لیکن نیام اٹی خدا خلو دا پھڈ ءِ، خدا خلو دا این جی او تے کنے ہنداخس دریر کہ سال اس پورا ہنا کہ عالم صاحب گلہ کریکہ، ای کلب آ بھی ہنتوٹہ۔ تو دا شکر ءِ، ارا مسہ تو آزاد مسٹ، لیکن دا 1 اکتوبر آ ولدا ہمو بیڑیک بریرہ، لیکن انشاءاللہ دا کنا وعدہ اقرار ءِ کہ اگر کنتو منہ سیکنڈ بھی بچو تو ای اوفتے گھنٹہ غاتے ٹی بدل کروٹ، گھنٹہ دے تیٹی، دے ہفتہ اور ہفتہ تُو ٹی۔ اور ہرا کہ فکر، ہرا کہ سوچ مرو، انشاءاللہ او تینا زبان کہ مرو، او تینا لمئی آ ادب کہ مرو، انشاءاللہ دا وعدہ ءِ نم تو۔ منت وار۔ اللہ۔